Kmei kiăng hŏng klei ruă ruê, mthưr kơ ană ƀuôn sang ta yua dah lu kơ ană amĭ ama plei pla ƀuôn sang anih ta jĕ kơ dôk klei knap tap, leh dŏ hiu tar ƀar anih hiu mă bruă. Yua anăn klei anei hmâo tui duah, hmâo tui tơña kơ bruă, kơ klei hdĭp kơ ană ƀuôn sang drei găp hĕ mông. Yua anăn mĭt wa, mei dôk ƀuôn taih anih kbưi, mei dôk čar Thái Lan, mâo mta kơt ôh, kmei knŏng sah hŏng klei pơdŭng asăp klei sua blŭ hŏng mthưr kơ ană ƀuôn sang ta pih pang bruă. Anăn ih hmâo lu ayŏng adei ta amĭ ama plei pla ƀuôn sang anih ta jĕ. Ñu tơña ñu lĕ ƀing gih ngă pơdah bruă năng kơt tŭ yua ih. Sa ñu tơña, anăn pap ñu mĭt wa. Anăn kơ ñu kơ pơblang klei tŭ yua kmei pơdah anei. Leh dơ̆ng, ƀing gih ngă anăn hiăm pă hbĭn čơ mâo. Dua. Leh dơ̆ng wăt ayŏng adei plei pla dôk anih čar êngao dih, ñu lĕ gih hiăp klei Jrai. Leh gih hiăp wăt klei Yuăn kơ Yuăn hmư̆, hiăp klei Jrai kơ Jrai, hiăp klei Mi kơ Mi thâo. Yua anăn mĭt wa, anăn mâo tlâo črăn anei kâo kiăng klei čŭn. Pơdah kơ pih pang hŏng klei hdĭp rĭm čô mnuih tui duah tui tơña kơ bruă mei tui ngă. Anăn klei anei hiăm pă lĕ tui ngă. Anăn mông anei blŭng hlâo kâo bơni kơ pih pang ayŏng adei ƀuôn sang anih ta jĕ, mei ruă ruê kơ tơ ƀuh mei ƀuh kơ bơni tơ mei thâo. Tŭm ih tơña, tŭm ih lač, tŭm ih tŭ čang mang, tŭm ih lĕ bruă ka mthâo hlei mơ̆. Anăn kâo kiăng lĕ dơ̆ng ayŏng adei amĭ ama plei khăp ing. Klei hdĭp mnuih ta năng kơt yua. Brei ta thâo anăn. Yuăn pia pô phiăp Yuăn giá trị con người là gì. Anăn anei giá trị ih knuih ih, ih tŭ hdĭp lăn ala anăn lĕ čiăng čiăng ih hdĭp ñrăng pral. Bruă gơ̆t ih dưi ngă. Hdĭp mnuih lăn ala anăn knŏng dua mta ta dưi ngă. Mrô sa, ih thâo khăp sang anôk, khăp mô̆ ană, khăp ayŏng adei ih, ih sa čô mnuih hdĭp hiam. Mrô dua, ih hdĭp thâo khăp kơ lăn čar, khăp kơ ană ƀuôn sang plei pla ih, arăng tŭ juă anei dih. Anăn anei giá trị ih anăn. Tŭm ih leh mâo prăk hă, ƀôdah mâo deh dâo hă, anei dih ƀu giá trị sa mta lĕ kơt ôh. Yua anăn. Ih dlăng yơh, tŭ kơ mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang plei pla, tar ƀar lăn čar knŭk kna Việt Nam kiă kriê ară anei hiăm pă. Ƀing ñu yua hiăm pă ñu yua ƀing đảng bí thư anei, đa chủ tịch nước anei. Ƀuh mơh, rup ñu arăng dôk djă lui. Ƀuh mơh anăn ñu arăng dôk pial tui mâo ôh. Djai lui yơh. Yua kơt ƀing Yuăn ñu pia ñu lĕ ƀing sung ktang yua ah ñu anh hùng anăn. Yua kơt lĕ. Jing mnuih thâo hluh, mnuih mâo knuih, mĭt wa. Anăn klei anei kơ pih pang ayŏng adei ƀuôn sang ta khŏm sâo săng klă, pih pang bruă mâo đuč đač ôh. Bruă mei pơdah ngă anăn lĕ, bruă mei kiăng khăp kơ ană, yua dah mei khăp kơ lăn čar lăn ala kơ mei pô. Mơ̆ng anăn ƀu djơ̆ riêng khăp sa kơ mei khăp wăt ană biă knŏng djuai, yua hriê ta wăt ƀing sat wăt ƀing hiam mei khăp pih pang anei. Yua anăn mei ngă. Mei ngă leh mơ̆, brei kơ ană ƀuôn sang ta hmư̆. Leh dơ̆ng kiăng yua ară anei hruê anei mnĭt anei mơ̆ng anei pơtlôn dih mơ̆ng anei pơnăp dơ̆ng. Mơ̆ng anei pơtlôn ta lui hĭ, mơ̆ng anei pơnăp leh. Leh hiăm pă. Brei ta ƀuh kơ klei kơ pih pang kơ klei mei pơdah anei lĕ. Ngă hlŭn arăng ngă yơh. Lăn ala ta pih kyâo ptâo djel mô̆ ană ngă hlŭn plei pla ta ngă čar dŏ čar dih dŏ čar mâo klei hdĭp ta. Yua anăn mei pơdah anăn mei brei ih thâo hrăm tui, ih dlăng tui leh, ih thâo pơkdơ̆ng phung roh ngă ta ih. Mei dôk čar êngao mei tlaih leh. Kơt mei kiăng lĕ mei tlaih leh. Mei mâo bưp knŭk kna mâo yua anei mei pơsă pơ huyện pơ tỉnh kăn mă krư̆ mei lei. Mei dôk čar arăng. Săm anăn mei ngă anăn gơ̆t, mei ngă anăn mei hiăp mthưr kiăng ayŏng adei amĭ ama plei pla. Ƀing knŏng djuai, ƀing ană biă, ană čô čĕ ta ară anei lăm brei ñu ƀuh kơ pih pang bruă. Pơhdơr nanao, kơ ta lei Yuăn tŭ juă. Ƀuôn sang ta anei. Kơ sa anăn mei kơ pơblang brei ih, ta lei kiăng mei hiăp lei anei lei dih. Yua anăn, kơ bruă mei ngă. Klei knuih kơ mei dih ngă. Yua anăn mĭt wa. Khă dah ih lĕ ih pơdrŏng kơ adih kơ anih ta mơh. Mâo prăk sa rơtuh, mâo prăk sa rơbâo, lăn ih lu, dlei ih prŏng. Ih ƀu mâo knuih ƀu năp kơ ană ƀuôn sang ôh. Knŏng ih thâo khăp hlŭng ih pô đuč. Leh djiê hĕ ih dơ̆ng. Mô̆ ană ih ñu rin, ih dôk hdĭp hŏng ih anăn mơ̆ mô̆ ană ih dôk mdrŏng. Ană čô ih mâo knuih. Tui ih djiê hĕ leh hiăm pă. Lăn ih djiê lăn ala ih pih kyâo ptâo ih djel mơh. Ană ñu, ană biă čô čĕ hrĕ hruñ ih ană ñu dôk mdrŏng mơh. Ƀu mâo anăn mdrŏng dah. Yuăn anăn mơ̆ ta tŭ hăng ƀing Yuăn ră anei, ƀing Yuăn klin Hà Nội anăn lĕ. Bi bang, ih khŏm ngă. Mơ̆ dah tơ anăn, kiăng ană ƀuôn sang ta thâo săng, leh thâo ƀuh, thâo ten, kơ bruă tơlơi hdĭp kơ anăp ta. Ta kiăng mơ̆ ngă bruă, mơ̆ kiăng pơmơak ană ƀuôn sang ta. Mơ̆ jư̆ mơ̆ ngă bruă, kiăng pơmdrŏng kơ mơ̆ pô ôh mĭt wa. Ih ƀuh leh hă? Ƀing ană čar pê ta đuĕ čar ngeo, đuĕ čar ti, đuĕ čar anei kiăng ngă khua ngă mtao hă? Mơ̆. Ană ñu ngă khua ta lăn rơngiê dlei răm ak mơ̆ng anei pơnăp. Ƀing ih kơ ngă khua yang dei mĭ ma plei pla. Ƀing ih thâo, ƀing ih ƀuh, ƀing ih rơgơi, ƀing ih hrăm. Leh hrăm ar. Mơi anăn knŏng pơhiăp, pơlap ih, mơi leh sĕ hăng tơlŏ pơtâo đuč, tơkai ih juă đuč, lăn ala ih juă đuč. Mơi ƀu djơ̆ ngă sang, ƀu ngă tôl, ngă pŭng, ngă kơt mơi. Mơi leh jing lăn, tơ ih juă đuč. Ru tơkai tơ ih, Yuăn anăn mơi ngă đĭ, mơi pơdah đĭ brei tơ ih. Ñrăng pral hiam klă, brei ih thâo khăp. Brei tơ ih mâo lăn ala, mâo tơlơi hdĭp hui ƀơ̆ng kiă kriê tơ ih pô. Yuăn anăn kơ mơi ngă mơi pơdah anei. Anei ră mơi iâu anăn Yuăn, Yuăn iâu truyền thống Đêga. Niu. Brei mâo tơlơi pơhiăp kơ ană ƀuôn sang ta pô. Đa lu ƀing Yuăn ñu lĕ kơ mơi lĕ, đa ngă tướng, đa ngă vua, đa anei dih pao ñu lĕ kơ mơi. Yua mơi ka mâo lăn čar mĭt wa. Yua ta ka mâo lăn čar, yua ta ka mâo mă lăn ala pô kiă kriê ta pô. Čah ngă ptao, ngă khu vua tŭ, ngă khua tŭ, ƀu djơ̆ khua Yuăn ôh, khua čriê ta pô. Ƀu djơ̆ ngă ptao, ptao Yuăn ôh, khua ptao ta pô mơh. Kơ liên quan tơ ñu. Yua anăn tơlơi anei Yuăn pơčŭt ta pih păng bruă ih tăm dlăng kơ pih păng kơ tơlơi čĭp hiăp. Tlâo, ñu lĕ hiưm pă lĕ, bruă anei lĕ, tơ ih ngă ñu lĕ, hbĭn mâo tơlơi jing, hlei čih djru brei čih. Anăn tơlơi anei kâo kiăng lĕ kơ lĕ ih ŏng tơ mĭt ma plei pla khăp ing. Mơi ngă anei lĕ, ană ƀuôn sang ta djru kơ mơi. Leh tơlơi tui pô phat kđi, čih pơkra brei. Hăng tơlơi kih kal. Yua dah kơ ta pô. Kơ mơi pô lĕ jing ƀu djơ̆ anei sua lăn Hà Nội, anei mă lăn Bắc ôh. Anei gŏ lăn Prăng lei. Yuăn hơnei tơ sưng hiưm pă čŏng Pháp čŏng Mi ñu lĕ ƀu mơh. Ti lăn čŏng Pháp čŏng Mi mă lăn Mi mă lăn Pháp yơh. Hiưm pă. Hiưm pă dôk mă lăn anih tăp ngư ta lĕ. Yuăn anăn arăng dôk dăp ta dôk dăp kơ hơi ñu. Ñu khĭn lĕ mơh. Ñu lĕ jing người dân bản địa chính thức, ñu jing lĕ tổ tiên ñu, ñu mâo lĕ tổ tiên kơ ñu, ñu lĕ Hồ Chí Minh ñu. Lăn Hồ Chí Minh ñu, Hồ Chí Minh ñu djiê leh. Ƀơi boh hră chữ ký Hồ Chí Minh anăn lĕ mă lăn, gŏ lăn Tây Nguyên ta. Mâo mơh, ƀu mâo ôh nô. Anăn mĭt wa. Hồ Chí Minh ñu lĕ knŏng kiă kriê, ñu bi blah khua ñu pô ƀơi, plih tlưh Thiệu, Thiệu lui hĕ. Jao kơ Hồ Chí Minh. Ƀuh yơh, kăp tơ ñu đuč. Pơ ta mâo liên quan hăng ñu, ñu iâu Mi, iâu plang, Prăng blah dơ̆ng kơ ñu pô. Leh dơ̆ng, iâu ñu blah ta, ñu blah, ƀuh yơh. Ñu ƀu djơ̆ ñu blah kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Anăn tơlơi anei mơi mđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê anăn lĕ. Tơlơi dưi, yua dưi kơ mơi ngă, tơdah mơi ƀu dưi kơ kiăng ngă kơ mơi. Yua dưi yơh mơi dưi hdĭp, tơdah ƀu dưi anăn arăng pơdjiê leh kơ mơi. Hiưm pă ih lăng Liên Hợp Quốc quốc tế anei ñu mă bruă đuč đač hă. Mâo sa rơbeh, ñăm rơbeh hă. Mâo. Tơdah lĕ ană čriê arăng kơ pia arăng ngă đuč đač, anăn ƀuh mâo pô hlei quan tâm ôh. Leh anăn mâo pô lăng anăn bruă, anăn bruă ƀlŏr kơ. Ai čơ mă mkŏh mă, mă tlam mă. Hơgĕt arăng pơanăn Liên Hiệp Quốc anăn. UNHCR anei. Hơgĕt mă pơanăn lĕ UNHCR anăn lĕ kiăng thâo tŭ jum mnuih. Leh ƀing ngă bruă kđi čar. Mĭt wa. Tơdah ih lĕ ih ôh bruă anei ƀu mâo sĭt lah ñu hing ngă mă ñu, ñu dôk lăn lăng ra, lăng lah. Ka ƀu lĕ ƀing kiăng, ƀu kiăng Yuăn ôh rơmă mơi. Jing ƀing UN Liên Hợp Quốc ta mă mơi pô. Pia kơ lĕ lăn čar. Plei pla mơdih. Ơ, tui anăn. Anei lĕ mơi bi kal, pơdah hăng tơlơi kih kal tơlơi phiăn. Lăn čar mơi pô, plei pla mơi pô, ană piă mơi pô, knŏng djuai mơi pô, Yuăn mơi ngă. Hiưm pă ta tŭ đing tơ mơh. Đa lĕ ƀu lui lah jai, kơ ƀu tui ngă ôh jai, đao ôh, đao ôh, ƀuôn. Tơlơi anăn lĕ lĕ. Yang sat ƀing asat. Tâo Yuăn tăm yơh pơtrŭn tơ ih ngă. Mơi ih lĕ ih lăng, pơhiăp ih dê ka dih ka ni tơ mơh yang tơ mĭ ma plei pla. Hă, tơ ih lăng. Tơ ih iâu lĕ ih ƀu ngă ôh. Tui mơh hă. Ơ, lĕ ih iâu lĕ yơh, ih lĕ anăn. Ñu yan rap yŏ pŏk tơ ih djă anei si, ih sngua ih mâo mthŭp tơ ih. Ih dê ñu brei tŭm tač lĕ, ih dê brei tơlơi rơkơi, tơlơi knhâo pih păng ană mnuih ta. Ih dê brei ih leh sa čô thâo ruă ruê, sa čô thâo čuh lum, sa čô thâo pŏk tlao, sa čô pih pang ta sa đuč. Kâo ruă ruê lu wăt mia ƀĕ sdeng năn kar kaĭ. Tơngan ta sel đuč. Năn năm mưč, năm mưč kơ ayŏng adei ta ôh. Năm lĕ luh kơ prăk Yuăn plư ôh. Ih lĕ ră anei kâo anei 70 thŭn leh, 80 thŭn, 60 thŭn leh. Kâo anei djiê yơh, kâo anei lem ngă ƀuh lăn čar tah ñu lĕ. Kâo ƀu kiăng ngă tah hrăp yơh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi gơ̆t năn. Tơlơi năn ƀuh mâo ba dê ñu knŏng ñu djiê ñu djă pia mâo tương lai ană biă ñu. Dah djai năn ană ñu hawar čuh. Ană čô dôk hia, ană bnei dôk hia kiăng năn wăr yơh. Năn lah. Leh dơ̆ng ayŏng adei ƀuôn sang plei pla ta kar kaĭ ƀuh kâo anei tơnap lah. Kâo rngot kơ bnei, rngot kơ ană, rngot kơ lăn, kơ rngot kơ kniam. Hiam dah ih djai kơ thâo djă bi kniam ih hă. Ih lĕ kâo dôk kut kơ, kâo ƀu kiăng ngă anei dih ta kâo anei, kâo sui wê bnei, kâo hiam pă čiăng čê ih dôk tĭp bnei anei, ih wê bnei, djiê bnei, ih dôk wê bnei ih mơ̆n. Năn lĕ ayŏng adei amĭ ama plei pla ah. Tơlơi hdĭp ta ră anei pih pang bruă ta nao yơh. Lui amĭ, lui ama, lui ayŏng, lui adei, lui bnei, ih mă bruă. Ih năm tlang ôh. Bnei djŏ hă ih, pih pang bruă, yua lĕ ih dê, ih dê djru, truh ñu, truh ta ngă, ta ngă ñu, năm pit, knŏng djai ta thâo lui. Čiăng čê ta dôk hdĭp anei, ta dôk păl ung, păl bnei, păl ană, păl čô, păl sang, păl lăn. Pơ ta djai hĕ ih dôk păl dơ̆ng mơh. Tui kâo ră anei, kâo dôk sang Thái anei. Hơnei ƀu djŏ, hơnei kâo lĕ sang kâo, kâo dôk sang Thái anei, dôk kâo sang Thái, kâo dôk sang kâo anei. Ki kơ dih anăn ih dê mtô ñu mơ̆ng anei pnăp, ih dê ñu mă dua hĕ tơlơi hdĭp kâo hiam, anei sang kâo dơ̆ng mơh, mâo sang kâo tah. Sang arăng ih dôk anei. Năn mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang, brei ta thâo pơñen hŏng klă. Leh ta lĕ kâo hŏ ơi, kâo lăn kâo lah, kâo či dua anăn dih dua anei arăng kiăng mă, kâo či djai bi lăn kâo khăp kơ ană ƀuôn sang, djai mbĭt hdĭp kơ ană ƀuôn sang lah yơh. Mơ̆ng ih hdĭp anei ih ƀuh ană ƀuôn sang ih, mơ̆ng ih hdĭp anei ih ƀuh dôk ngă ană triu wê lăng ană triu ih. Pơ ih djai hĕ lĕ hiam pă. Ih dôk wê ană triu mơh hă. Ih ƀuh yơh. Kâo ka ƀu wê atah ôh kâo wê plei mei pô. Rumah mluk năn, mani tha jeng yang ñu. Ih ƀuh yơh. Čiu djai tĭp tăm ană plei pla yơh. Djai ană triu hiam pă, tơ anei ñu djai hiam pă. Ñu dôk wê mơh. Ƀuh yơh. Ta lĕ luh kơ arăng năn Yuăn ñu ƀu lui kơ ta ôh mĕt wa. Brei ta ih ƀuh klă năn. Năn tơlơi anei mei kiăng đung dih hăng tơlơi ruă ruê năn ƀuh lu hăng tơlơi găn. Đa lĕ hnĭng kơ ană. Đa lĕ hnĭng kơ bnai. Lu mta hnĭng. Pơ ta djai ta thâo djă bi ta ñu mơ̆n. Năn kâo ruê, hĕ wơ hia đa lĕ hia plei, đa hia bi mă. Kâo hnĭng kơ ană, kâo lah hnĭng kơ bnei, yơh biêk min krư̆ năn ta mă krư̆, krư̆ tăm bnei tăm ană ta mă krư̆ ih čô ih mơ̆n ñu mă mĕt wa, ñu kăn mă ană ih kăn mă bnei ih mơ̆n. Năn ih lŏm ih pô yơh, pih pang bruă. Kơ ih dưi ngă ih ngă yơh, năm tlang kơ ñu. Ñu lah trách nhiệm ta hdĭp lăn anei, sai huă ñăm ƀơ̆ng ta wê lăng ñu hiam klă, sai huă ñăm ƀơ̆ng ia ruă tuam, ih lŏ kơ ñu yơh. Trách nhiệm mnuih ta hdĭp lăn anei năn. Đa lĕ ƀuh kâo či dua anei kâo ƀu dưi lah arăng ngă sat kâo anei năn bnei kâo pap kơ bnei kâo lah. Dah bnei ƀu lĕ djiê ih, bnei ih dôk ung lŏng dơ̆ng, ih ƀuh yơh, ti lăn ih nao. Ih lĕ hơi kơ bnei ih, bnei ih djai ih, ñu dôk ung lŏng ih ñu. Lĕ djai ih lăn ih năn arăng mă dôk, ƀuh yơh, mă sang ih năn lăn, sang ih năn arăng mă dôk, ti ih mâo djă pia. Năn ta hdĭp lăn lăn pih pang bruă ta khăm dôk min, pih pang, mrô sa kiăo ih dê. Ñăm ih dê pă ih dê iâu ih nao yơh. Tơdah ih mă bruă ih dê sĭt, năm lĕ kâo mă bruă ih dê kâo khăp kơ ană, khăp kơ bnei kâo lah, kâo či djă pơ ñu nao pih ñu. Pơ ih arăng iâu kơ ĕp đưng kung leh năn ih thâo djă pia. Rnuk đưm dih ih thâo djă mĭn tôm. Rnuk anei ih mâo prăk ih tui dua hiu. Yua năn mĕt wa. Yua năn năn mông anei kâo bơni kơ pih pang, yua dah ƀing ih, lu ƀing ih tơña năn kiăo ta kâo ƀuh, kiăo mei thâo, mei tlaih čŭn tơ năn. Bruă anei ƀu djŏ ƀuh mâo ngor, mâo ngor, mâo sĭt pih pang. Yua năn kâo pô lu ayŏng adei mĕt wa, plŏng pla dŏ čar rơngiao, dŏ čar Prăng, Campuchia, dŏ Thái Lan, lu mta lui sang anôk, đa lui lăn ala, ih thâo mơ̆ lăn ala hơnei, mei lui hơnei. Tui gah krĭng gah Gia Lai, ƀuh mâo lĕ hàng trăm triệu đuč. Samơ̆ gah Dak Lak hăng ti hơnei, lăn sang hơnei, hiư̆m pă, lui mơh. Đa treh, đa sang mâo tơ̆ng, hai tơ̆ng ih lui đa, ƀuh yơh. Ƀu djŏ mei rin năn mei đuaĭ. Mei đuaĭ yua kiăng mâo rngai kơ lăn ala, kiăng mơak kơ ană čô čĕ ta mơ̆ng anei pnăp. Tương lai mĕt wa. Yua năn mei đuaĭ. Mei ƀu kiăng ôh Yuăn tŭ čuăk. Mei ƀu kiăng ôh Yuăn brưh mưč, mei ƀu kiăng ôh Yuăn prai kơ ană ƀuôn pla ƀuôn sang Dega ta pô. Bruă anei mguah ƀu dưi jing, tlam ñu jing mơh. Yuăn iâu quy luật, cộng sản, cộng chiều. Ƀu mâo ôh tui kơ anôk kơ ană cộng sản ñu tŭ năn nao, wê lăng kjăp năn nao, mâo lah. Ih lăng rnuk Thiệu đưm, rnuk đưm năn. Bảo Đại hlâo dih hă. Ih thâo mơ̆ hlâo, kiăng Bảo Đại Thiệu, kiăng Thiệu Hồ Chí Minh anei hĕ yơh. Ih ƀuh mơ̆ anăn hă. Yuăn lĕ anăn nội có lục. Bi păng bruă ih ƀuh. Sŏng kơ khŭk ñu lĕ. Ñu quy luật ti anăn ñu, rnuk anei lĕ kâo ngă khua, rnuk dih dơ̆ng ih dơ̆ng ngă khua, rnuk dih dơ̆ng ană čô ih dơ̆ng ngă khua. Ƀu djŏ lĕ ih nanao ôh. Aê Diê ñu mâo brei leh. Mnuih ñu thâo tha rê, mnuih thâo djai rup, brŭ, ñu ƀu thâo djŏ dôk nanao ôh. Ih mĭn lĕ ih ngă khua ta tlŭ ngă nanao, ih ngă công an ngă nanao, dê lĕ, mâo ngă ôh. Mông ih dăm, mông ih arăng pral, ih dôk ngă khua, mông ih ñot thời gian ih, tlei mĭn ih ƀu thâo, mă bruă ƀu thâo leh lươn yua kơ ta dơ̆ng. Mông arăng tkeh ih ƀu yŭ yơh. Tah ih djai arăng tăp mă bằng khen ih ƀơi anăp sang ih tŭm anăn yơh, mĕt wa. Anăn mông anei kâo bơni kơ bi păng, kâo ruê tlaih čŭn anăn, tlaih khăp yang anăn. Bi păng, yơh, tlaih mă pơhiăp anăn lĕ, ih pơñen kơ lĕ bi păng. Tơdah ih lĕ kâo huĭ ih biăk mĭn mă krư̆ kâo lah, kâo huĭ arăng kâo djiê kâo anei kâo kiăng tăm bơnê tăm ană kâo tăm lĕ kâo huĭ kâo lăn, lăn ƀu thâo djŭ ôh. Yuăn pia pơhiăp črê, ta lĕ Yuăn pơhiăp Yuăn ñu lĕ hiam pă. Còn người còn của ñu yơh. Mất người mất của ñu yơh. Tŭ mnuih tŭ prăk. Tŭ kniăm. Djiê mnuih anăn kniăm rơngiă luč ngă mơh. Ta ĕp tương lai ƀu djŏ ta ĕp kơ hiện tại ôh anei. Tui kâo pô anăn kâo hriê mơ̆ng Việt Nam dih, sa blah ao myu đuč, plei pla. Sa blah sum đŭt mơh. Kâo hriê pă Thái anei hiam pă. Kâo mâo tlâo blah, pă blah dơ̆ng ao, ƀuh yơh. Anăn ta dôk huĭ, kiăng pơdrŏng lah, kiăng lĕ pơdrŏng, pơdrŏng, mâo djă tŭ jŭm kơ ta ôh. Pơdrŏng ƀiădah lăn anăn bring thâo yua, mâo thâo dreh, ƀiădah tlĕ dŏp thâo sem. Ih pơdrŏng bĕ, tlei pơmĭn kơ ih thâo khăp ƀuôn sang, thâo dơr kơ ană čư̆ čan ta. Tlei anăn jing yŏng bi păng kơ anăn, anăn djuê mnuih. Anăn mông anei kâo bơni, kâo ruê anăn hlâo bi mông anei, anei 16 mnĭt.